Ta anŭn nah, ta bơni kơ abih bang ƀing adơi ta anai hmâo gơyut pơ ta gơ̆p ta mĭn ñu hmâo pran jua la pơruh rai wai kơ neh Pôm. Tăng, rai tăng kua. Ih čăt rai mă ngăn kơ ñu mă. Anai, anai. Anŭn anai. Anai, anai ha. Anai. Prŏng lơi mĭ ñu. Pha tơña, anăn anai lĕ, čăm. Jek anăn kơ Lợi lĕ. Lợi, anai lĕ. Yơh, mĭ Lợi, tơ. Mĭ Lợi. Anai čăk pơkŭn ñu tơ sang. Tơ sang anai, anai. Ta anŭn, ta či hmư̆ mĭn ta gơ̆p ta mĭn hmâo pran jua, hmâo tơlơi čeng rơngot kơ neh Pôm. Kơ ơi, rai čuă, thŭng, čang ƀuh ƀô̆ mơta kơ neh Pôm, hăng tơlơi kua tăng brơi. Ta anŭn mơ̆n. Mă ngăn anai. Ră ruai, Anai kâo bơni kơ ih, anai kâo ră ih. Kâo ih yơh, kâo ană neh Pôm Rôm, mĭn kâo ană neh Pôm ta. Mĭn kâo ƀu hmâo ôh tơlơi hơtai tơlơi yŏng, jing yŏng lăng, kâo lăng ƀă kâo. Kâo lăng ñu tơlơi yŏng ƀă kâo, ih, đă plơi anai hiăp. Hiăp truh mă, plơi hiăp nah kơ lĕ, lĕ hơjit kơ hơlĕ čar, lĕ lĕ ih tre lu, kâo nah lĕ ih kơ ƀơ̆ng kâo. Kâo lĕ, ih, kâo ƀu thâo hiăp, kâo čih. Kơ ñu ră thâo kâo, đe kâo čĕ, kâo git mĭn kâo čơƀai kâo ñu yơh ră lĕ yŏng kâo lĕ lĕ kâo hĕ anŭn kâo ôh pơ đang tih đang tih ră yơh hơnai hơnai. Anai jing kâo bơni yŏng lăng kâo, mă ñu ƀu hiam mơh kâo huĭ jĕ anŭn kâo dŏ sang kơ grê kâo đah rê kâo huĭ ñu ƀu hiam grê. Tơ kâo pơmĭn kơ ñu kâo hia, pơmĭn kơ ñu kâo hia, kâo lăng jing yŏng ƀă kâo lăng kar ñu kâo ñu ră tơi anai kâo rơbat alum alua kâo ƀơ̆ng jĕ ƀu kih. Anŭn kâo hia hơlăm pơkuah kâo ƀu ƀăt anai jing yŏng lăng jing yŏng ƀă kâo kâo ƀuh bơni kâo ih. Mă ngăn. Yŏng bơni kơ ih rai čuă wai kâo. Ih kâo bơni kơ ih kâo čang ƀap kâo, kâo gơ̆m ƀu mĭn yŏng lăng kâo. Kâo ƀu ƀuh mĭn ƀuh kơ ih kâo lăng anai, jing yŏng lăng kâo wai lăng. Rai čen, mĕt Tuan mơ̆ng plơi, plơi kơt, mĭ kơ răng plơi. Plơi čôt, mĕt Hon mơ̆ng plơi Krăk, mă hă čen ơi, mă mĭ kơ mơ̆ng yơh. Yơh ñu pap neh Pôm. Čang mơ̆ ih pre, hĕt teo. Bơni, bơni mơ̆ ha. Kâo bơni hơjăk. Bơni kơ dăm, bơni kơ mơ̆. Bơni dăm lăng čăk pơtơi ñu. Bơni lăng, bơni ih pre yŏng lăng. Bơni kơ ih. Tơdah lĕ yŏng lăng kâo ƀu ƀơ̆ng kơ git. Mơ̆ yơh mă kơ ƀơ̆ng kơ git. Či liat nuih wă nuă. Tơ, či tŭ yơh ră lĕ jing. Kâo ră anai arăng pap neh Pôm ñu tơjik ñu thâo tơ̆. Kâo ñu arăng pap ră ră. Anai jing kâo čang ră ruai anai jing kâo. Thâo jik thâo ră. Arăng pap ră pơ̆n lah. Kâo čang pơmĭn brơi tơ yŏng lăng kâo hơlĕng tơr kâo tơ anai tơ adih. Mơ̆ yit tơ eng ƀă kâo lĕ tơ hnal yit lăng yơh jing tơ yơh ƀô̆ hơjăk. Đơ̆ng ah. Hơnŭn, bơni. Đa anŭn, mĕt nong yŏng tơi ta či hmư̆ mĭn. Jing neh Pôm ñu hă, yơh, ih kâo rơđah đôč ră anai kâo jing kâo hmư̆ ling lang. Mơ̆ng neh Pôm anŭn lu, mĕt nong yŏng tơi, tơi yŏng, ră jơnai, ră kâo jơnai. Tơlơi anai kâo hmư̆, samơ̆ kâo hmư̆ mĭn kâo ƀu hmư̆ rơngop mĭn samơ̆ kâo. Tơi yŏng kâo hmư̆ mĭn arăng soh sel, jing. Nah. Ñu kơ ih đang plơi kâo ih, ñu arăng soh kâo ñu tăng rĕ kâo, kâo git. Lăng pơtah tăng rĕ, tăng rĕ, anŭn, ih git anai. Samơ̆. Anai jing anai yŏng kâo ih mơ̆ng lĕ mă. Yŏng mă mĭ kâo čô ñu kâo yơh thâo tơm tih. Mơi mơnê kâo ñu ră, ih mơi hmư̆ pơră, hmư̆ nong lăng, ñu lăng. Ñu lăng pơ ih, mơi hmư̆ pơră, či lĕ tơm tih ai kâo hmư̆ ih pơră. Ih lăng pơră. Ih, ră mă ngăn kâo lĕ, kâo mă ngăn. Ră, ră. Nah, mă ngăn, nah. Mă. Đa anŭn ta bơni mĕt nong yŏng tơi ta jing kâo mơ̆ng kơ ih mơ̆ng plơi lĕ. Jing mơ̆ng plơi Êngê, Êngê yơh nah. Jing plơi Êngê yơh. Samơ̆ lĕ ñu hmâo rai tăng kua brơi kơ neh Pôm, ih lăng pran jua neh Pôm ñu hmâo kơtư̆ čô yơh, ñu kơtư̆ yơh mĕt nong yŏng tơi ta hmâo Čeng ñu tơr tơm tơlơi, tơlơi adoh ñu, tơdah lĕ hmâo pran jua ủng hộ anŭn, ta rai hă địa chỉ ñu jing neh Pôm, jing plơi Plơi, anai, thị trấn Ia Ly, huyện Chư Păh, tỉnh Gia Lai ta hă, tơdah lĕ hmâo pran jua ủng hộ. Anai, ih ƀiă lăng čen, anai kơ nong, kơ mơi, kơ hơdơr, kơ tơtŭ. Hiăp kreh, hiăp kreh. Tơ rơi. Bơni. Pha một triệu rưỡi yơh. Tơ anŭn ta jing ta bơni mơ̆n. Bơni. Tơ ai ta mă pran jua pơyơr jing là một triệu rưỡi. Bơni, bơni. Hăng bơni pran jua. Bơni, bơni, bơni. Bơni jăm la, bơni jăm la. Jăm la, jăm la. Lĕ bĕ kơ kơ bơni mĕ bĕ lah anai. Kơ tăm lĕ, kơ mă bĕ lah, kơ lĕ tăm ah. Pơtă hăn ah. Ơi, mă hă. Tăm hăn. Mă hăn. Nun kơ bơni hă. Tăm ta bơni jing răng mă wa, mă lĕ tăng anai. Anai kơ mĭ mơ̆ng tih tơ̆ng tha čơ măng lan jia ñu, krê neh Pôm pơtih kơ ñu, pap čơ yơh hăng. Hăng tơlơi ñik ñu. Wê bơni kơ ih lu, ha. Bơni, ha. Anŭn kâo bơni jak tơ kơp ta mă kơ mjru, ya, hmâo lơi neh ñu đĕ lah, mjru kâo ya lah, ya hŏk ya hăng kâo. Jing kơ ñu hmâo pha čơ kâo, anai hăng neh Pôm, anŭn ta bơni mĭn, kâo bơni mĭn tih păng tơ kơp ta. Lu ya mă yơh, hạnh phúc čăk jing anai. Đang hmâo đang kơ čơ hăng kâo, đang kơ tui mă bơni mĭn. Tơ anai, ya, ek tơ tôm mă. Kăn lăng tơ ek anai. Jing mă tơ yơh, anŭn ta bơni yơh. Bơni, kâo bơni lu. Mơnăp tơlơi hmâo pran jua kơtưk tăng lĕ ủng hộ kơ neh Pôm anŭn, ta jing čă tui tơlơi địa chỉ tơ. Plơi, plơi thị trấn Ia Ly, Chư Păh, tỉnh Gia Lai. Tơ anŭn ta bơni kơ abih bang mĕt nong yŏng tơi ta. Tơ anŭn kâo kơkuh video kơ ta mĭ dơ̆ng neh Pôm kơ ñu čê bĕ ta pơnăp anai kơ bĕ plang plang dơ̆ng. Lĕ hmâo pran jua ủng hộ tui địa chỉ tơ anŭn ha kâo kơkuh bơni. Tơdah lĕ ta lăng ñu hmâo ak ơi, ta bấm like, ta hăn đăng ký ủng hộ kênh kâo hơi čang kâo hmâo pran jua sai pral mă ih tơ kơ bơni video plang plang dơ̆ng ak ak dơ̆ng. Anŭn kâo kơkuh bơni abih bang yŏng tơi ta. Mơ̆ng tai mơ̆ng čĭ, anŭn ha, bye bye. Bye bye.